เพิ่มกัน เปิ้นก็มีวัดกันนะ ก็มีเพิ่มเติมกันมา ก็เฮามีกิจกรรมเนี่ย โกเขามาสูนเฮาน่ะเนาะ ว่าเปิ้นมีมาตรการคัดกรองอย่างเข้มแข็งนี่กันเนาะ ฉะนั้นเฮาก็จะไปประมาท ไปกาดไปหลีก็จะไปลืมแมสก์เน้อ กินจ้อนฮ้อนกา เออ ใจอัน โอ้ อันตัว กินจ้อนฮ้อนกลาง ไผว่าสักเตื้อ กินฮ้อนจ้อนกลาง ล้างมือบ่อยๆ โดยเจลเนอะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยเนาะ เอา ต่อไปมาอู้เรื่องนี้แถมกำ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อู้กันไปวันนี้ก็เดี๋ยวจะเตดน้ำเตดธรรมตุอุ้ย หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม วัดแม่โป่ง ดอยสะเก็ด 92 เข้ามานี่แล้วก้า หลวงปู่เนาะ เปิ้นมอบธรรมมาหื้อตุลุง แล้วก็คติธรรมหยัง เข้าฮ่ำกำเคิวทั้งหลาย เออ หังอีแม่นี่ จะได้เล็บแต๊ๆ กันเด้อ ที่เปิ้นเขียนเข้าฮ่ำวันเกิดมานะ ตุลุงอ่านไปนะ ตุลุงก็ขายหน้าตัวเก่า มันจะเปิ้นเขียนมาจัดหม้อแดด ตุลุงมันอ่านหนังสือจ้า มันจบสูงล้ำไปปลายเป้าไปตานปุ้นนี่ จบปริญญาได้ห้อง ห้องก็กว้างนะ กว้างทุ่งนา ห้องทุ่งนานะ ก่อนเลยไปหน่อยว่า อู้ แต่เปิ้น โอ้ย เปิ้นเสียงเป็นแสนๆ เนี่ยนะ จบปริญญานะ โอ้ ก็ขออย่ามาเสียงนักล้ำเลยเนาะ สมัยเฮาเนี่ยมันจะเสียงสักบาทเนี่ย ดูมาเห็นจะหื้อแหลมเสียง ก็จบปริญญาเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันบุญรังควายเนี่ย อู้ การฟังแต่ฟังว่า ตุเนี่ยว่าไปเลย เอา ศรัทธาญาติโยมจะเอา วิภาพจิตเจ็ดยอเจ็ดอย่าง นี่ แม่ครูแม่อุ้ยนงรักเปิ้นเกยเอาไปแล้ว ก็ยังเก็บไว้อยู่เนอะ แม่ครูอุ้ยเนอะ อาจารย์อุ้ยเนาะ เปิ้น 80 ปลายแล้วนะ โปดโต้ ว่าสมองเปิ้นฝ่อเนอะ แต่งเข้าฮ่ำมาจัดเน็ต สักวันก็ปล่อยนกลืมแห้ว ก็เอามาว่าแถมเนอะ เก็บไว้อย่างดีแหละนะ ของอีแม่แถมที่เปิ้นเขียนวันเกิดนะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ ตุลุงก็ยังว่านะ อ่านหนังสือจ้า แต่ก็ขาดตัวเก่า ขายหน้าขายตาได้ อ้าว เจ็ดยอมีหยังพองนะ หนึ่ง ยอยิ้มแย้มแจ่มใสเนอะ ศรัทธาญาติโยมจะไปแปลงหน้าบูดหน้าบึ้ง ถ้าปิ้นป้อก๊าแม่ขายก็ดี ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายต้อนรับ เปิ้นเอาคนที่ยิ้มง่ายปุ้นโอ้ นะ ฝ่ายที่ต้อนรับนี่นะ ปฏิสัมพันธ์ ยิ้มแย้มแจ่มใส ปากมอคอหมื่นเนาะ ก็คือปากมอก็ทักทายเปิ้นนะ อย่างว่านั้นเฮามา โอ้ ฟังอาจารย์พระครู ซึ่งอกซึ่งใจนายพลนายพัน มีความหมิ่ง เฮามีอำนาจ มีรัศมี มีลูกน้องปองปาย คุณนะ หันแก่ตัวนะ เอารถมาจอด ผมจะจอดแต๊ๆ นี่ เนี่ย คุณเป็นไผบ่ฮู้ ผมบ่ฮู้จัก นี่บ่ฮู้จักเฮากันเนี่ย กำปืนตีเกะรถไป โอ้ ปรากฏว่าลืมคิงเนาะ เนี่ย เฮาลืมสตินะ ระวังนะ ความโกรธ โมโห โทโสนี่นะ เปิ้นว่าโทสัคคิมันไหม้ตัวเฮาหรอนะ อปพร. เปิ้นมาสะกิดว่า โอ้ ป้อนาย ป้อนายมาฮับลูกกา กำว่าลูกเนี่ยมันฮู้คิงมาเลยว่ะ ดู เกือบบ่ดีกะเนาะ โอ้โต เหมือนกว่าระฆังจ่วยนะ การบ่จะอ่านเนี่ย โอ้โต ยุ่งกะเรื่องนั้นเนาะ อันนั้นเฮาก็แปลงจิตใจดีเนอะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำจิตใจสบายสบายเนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ การว่าปิ้นหยังก็ตามเนาะ คุณมียศถาบรรดาศักดิ์ มีอำนาจวาสนา บ่ว่าจะปิ้นตั้งภายในภายนอก ยศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งก็ตาม ถ้าเฮาแปลงหน้าคิงติ่งๆ นี่ ลูกศิษย์ลูกหาก็บ่ใค่เข้าใกล้ดอกเนาะ ก็แล้วว่ายิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย ปากมอคอหมื่นน่ะ เออ เปิ้นก็ล้อมหน้าล้อมหลังแหละเนาะ ฉะนั้นก็จะไปลืมเด้อ มันเป็นการที่ลงทุนน้อยที่สุด แต่ได้กำไรนักนะ การยิ้มเนี่ยซะนะ ลดความกดดัน ลดความตึงเครียดไปจัดนักนะ สถานการณ์ตึงเครียดอยู่หั่นนะ การเฮาส่งรอยยิ้มนะ ก็เดี๋ยวก็แก้ไขหน่อย มันก็จะคลี่คลายไปตางดี ยิ้มแย้มอยู่เสมอนะโลงเนอะ จะไปยิ้มวันค่ำนะ เปิ้นจะส่งสวนปุงนะเฮ้ย ยิ้มแย้มแจ่มใส อ้าว ข้อที่สอง ยืดหยุ่น นี่ มีความหันอกหันใจ ผ่อนสั้นผ่อนยาว เวลาเฮาปิ้นหนี้ปิ้นสินกันนะ เปิ้นปิ้นหนี้ปิ้นสินเฮาก็ดีเนาะ โอ้ ก็มันเต้ามันเต้นเข้าใจดอกให้กันเนอะ เนี่ย ก็ไปปิ้นสั่ง เอ้ยเนาะ เออ เอ้า อันนี้ก็ยืดหยุ่นให้กันหน่อย มีความยืดหยุ่นด้วย ข้อที่สาม โลง ข้อที่สาม เปิ้นว่า หยิบยื่น นี่ บัตตานีนะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วย หยิบยื่นน่ะ หยิบยื่นความสุข ปอโตของเฮาเนี่ย เอาหื้อคนอื่นพอง คนอื่นเปิ้นตุ๊กข์ ตุ๊กข์อย่างใด ตุลุงเปิ้นได้กินข้าวก้า เปิ้นมีผ้าห่มผ้านุ่งโคใบ ก้า เปิ้นหนาว เฮาหยิบยื่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ด้วยเครื่องนุ่งห่ม อาหาร ข้าว หยังต่างๆ ก็เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ ข้อที่สี่ ยินยอม นี่ เมื่อว่าเฮาทำอันหยังผิดพลาดก็สารภาพผิดเลยเนาะ เออ อันนี้ โต อันนั้นเปิ้นผิดแต๊เด้อ ขอสุมาเด้อ ยินยอม ข้อที่ห้า ยกย่อง ยกย่องนี่ก็มีแต่วาจา วาจาที่อ่อนโยน ยกย่องชมเชยนะ ยกย่อง ข้อที่หกไปเลย ยืนยัน เนี่ย ยอยืนยัน ข้อที่หกนะ สิ่งใด ก็จริงนะ สิ่งใดดีจริง ต้องกล้าทำ แล้วก็กล้าประพฤติปฏิบัติไป ถ้ายืนยันนะ ดีแต๊นะ มาหอมนี่เต๊อะ เอ้ยนะ ถูกตางแล้ว เอ้ยนะ ยืนยันได้เลยเนาะ โอ้ ครูบายืนยันแล้วเว้ยนะ ถูกตางแล้ว มา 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 ตอนนี้ปฏิบัติปัดโป สุดท้ายข้อนี่ ยืนยัดนี่ หมายความว่าเปื้อความเป๋นธรรม ต้องสู้ บ่ท้อถอย นี่ อันนี้เจ็ดอย่างเอามาเสนอเนี่ย ตังหลายได้ฟัง ขอบคุณอาจารย์นิพนธ์เนอะ อาจารย์นิพนธ์เปิ้นเอาหนังสือมาหื้อตุลุงนะ ถ้าอธิบายไปก็จะยาว พอตุลุงจะเตรียมทำตัวนี้อยู่นะ เอาต่อไปจะเตรียมทำก่อนเนอะหลวงเนอะ ฟังไปก็หลับไปก็บ่ว่ากันนะ วันพุธก็เป๋นวันพระวันศีลแล้ว เป๋นธรรมตุ๊อุ้ยเนอะหลวงเนอะ ตุ๊อุ้ยบุญปัน ปุญญธรรมโม แม่โป่งปุ้น เป๋นธรรมกล่อม กล่อมพอยาวสักเต้าใดก็เจ้าภาพเก่า เจ้าภาพหลักก็หลวงพ่อมานิต หลวงพ่อมานิตกับคณะของเปิ้น วันนั้นเปิ้นมาก็มีแม่อำพร สามหงส์ แม่สมพร ดวงชัยยา แม่ศรีไพร ดาวเวียงกัน แม่สุพิน พิจักโก แม่ศรีพัน ธาวัณณะนะ แล้วก็อ้ายชัยภพ โชเฟอร์ เป๋นเจ้าภาพร่วมกัน โดยมีหลวงพ่อมานิต ถาวโรนะ ถาวร เป๋นเกล้าเป๋นกั๋นเนาะ แล้วก็อาจารย์เอาหลักเปิ้นว่า เจ้าภาพอย่างกิตติมศักดิ์เนาะ ปอสมศักดิ์ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย คนสู้ชีวิต นี่สะพานบุญเนอะ สะพานบุญ เปิ้นก็อยู่บ้านตาดจ้าง ทำบุญตานน้ำตานตำ อุทิศกรปนาผลไปหาจิตดวงวิญญาณของป้อน้อย ป้ออุ้ยน้อยปัน แม่อุ้ยเงิน จินาอิ ตี้ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกไปนา แล้วก็นายอเน ก ชัยกวิน ตันไปหาป้อสอนชัยนะ ตี้ได้ล่วงลับดับขันไป ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ เป๋นเจ้าภาพร่วมกั๋นหมดอะเนาะ เอา ฟังธรรม ฟังธรรมละไม้เนาะ วันนี้ว่ายองนะครับเนาะ ยองก็บ่เซิง เมิงก็บ่ใจ คล้ายๆ กับขมุ ลองฟังก่อนเถอะเนาะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ ติสสะ ทะโว ดูราสะ ปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายหนุ่มเฒ่า อันมีศรัทธาเก๊าเป๋นประธาน ต่างมีใจ๋ บานจื่นจอย มักใฝ่หอยตางบุญ หื้อตาหนุนบ่ขาดบ่ประมาท ลาสาบัดนี้นา หมายมีเจ้าสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ต่างก็เป๋นเก๊าเป๋นประ ธานตังสายวงศ์วานปี้น้องมิตรแก้วป้องสหายคำ อันมีใจ๋ใฝ่ฟังธรรมพระสัตถา ปาดวงดอก ปาดวงดอกตังเข้าตอกเตียนไฟ จตุปัจจัยหลายเยื่องอันเป๋นเครื่องบริวาร มาถวายด้วยใจ๋จื่นยินดี แม้นอานิสงส์มีผาเสริฐได้บังเกิดมีมา ขอยกมือสาส่งอยู่ อุทิศกุศลไปสู่ยังอันผู้จุติพรากชีวิตขาดเสียตน ขอกุศลเยื่องนี้ไปหลอดตี้ดั่งไม้แก่ผู้ต๋ายแต๊เตี้ยงแต๊ดีหลีแด่เตอ อนิจจาวัตตสังขา รา อันว่าสังขารตังหลายนี้นามันบ่เตี้ยงบ่มั่น มันมีความเงี่ยงไปมา สัพเพสัตตา มวลหมู่อันเกิดมาสู่ในโลกย่อมอาโผกแผ่ผลาญ มี อานันต์หลายแหล่ มีจุงแง่สถานกั๋นกำปะปานจ่องหอย ย่อมกาดก้อยเป๋นผี บ่หื้อ บ่มีภัยหนีป๊นจากตางกล้าผลากวำวาย แม้นจักมีสัมปัตติหลายมากกว้าง เป๋นเจ้าจ๊างก ษัตริย์ต๋า หรือเป๋นคนอนาถา อยากไร้ก็บ่อาจเว้นได้ตางต๋าย ต้านตังหลาย มวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำเมียดมันกึ๊ดตี้สันเถิงสังขาร จักเป๋นก๋านบอกเล่า เตือนตั๋วเก่ายามวันก๋านนิ่งหัน บ่หื้อเถิงก๋านจัดเกิดเป๋นหมาย ว่ามีเกิดแก่เจ็บต๋ายตวยมา ลูกพิจารณาดั่งนี้ หากแม่นตี้กองธรรมกั๋น ว่ากำนานำมาหลอดจักได้กา ก็จักมวยหมอดเป๋นผี หรือพยาธิมีป่วยไข้ บ่อาจเว้นได้ตางต๋าย บ่ว่าใจ๋ บ่วุ่นวายหน่วงคอน บ่ลุ่มร้อนมองผ่าน หรือสายวงศ์วานปี้น้องคนเกี่ยวข้องกับเฮากำปะเอามาหลอด ก็ได้มวยหมอดมรณะ ก็บ่ตุ๊กข์ขาอ้าวไม้ ย้อนว่าเฮานี้ได้ขวาดลูกกา นิ่งอยู่เป๋นหมาย เถิงก๋านเกิดแก่เจ็บต๋ายพลัดพราก บ่ป๊นจากโลกี ผู้ใดมีกานิ่งมีดั่งนี้ นักปราชญ์เก่าจี้ใค่จ๋า ว่าผู้นั้นนาผาเสริ ฐ ปาหื้อเกิดสวัสดีแลนา ตัสมาสาทะโว เหตุนั้นไซร้คนน้อยใหญ่ยิ่งใจ๋ จุ่งกานิ่งไม้ลู่หลอดเถิงความต๋าย มวยหมอดมีมากั๋นนา ว่าตั๋วเฮาลามวยม้างจากโลกกว้างเมืองคน จักมีสังติดตนไปนา จักต่ำจ้าเครื่องขี้ลือ ว่าได้สวัส ดีนั้น เฮาพระพุทธเจ้าหากเทศนา ว่ากัมมังสัตเต อวิยาพัสสะเตหินะ ปะณิตายา ดั่งนี้ไขเก่าจี้ขียา ว่ากำนั้นนามวลมากย่อมจักหลากสัตตา อันได้กระตำมานั้น โสดกระตำกำโหดอันร้าย บาปตอบสายพระมีหื้อได้เครื่องขี้อ้าวไม้ ส่วนกระตำกำดีไว้มากน้อย บุญจ่องหอยติดวันได้สุขคืนวันค่ำเจ้า ดั่งนี้แลนา บัดนี้นาต้านตังหลาย หนุ่มเฒ่ามีศรัทธาเก้าเป็นประธาน ต่างมีใจบานจื่นจอย บ่ ละถ้อยของดีกะนิ่ง มีกึ๊ดหลอดเถิงคนมวยหมอด ตายไปเถิงจักหักกันเปียสาย ก็เอื้อเฟื้อกันบ่ได้นา นำมีแต่กระทำกรรมตั้งบุญ หื้อตาหนุนอย่าขาด อุทิศพระม หยาดน้ำไปหา ผู้มรณะมวยมาง จากโลกกว้างเมืองคน บุญกุศลส่งอยู่ หื้อได้อยู่สวัสดี อันว่าบุญกุศลมีเยืองนี้ จักหลีกลี้หนีหาย หรือสูญไปได้ปางเป่า คนหนุ่มเฒ่าหากถามหา ถามมาเล่าจักจา ไขกล่าวจี้หื้อแจ้ง ที่ตามลายดั่งบาลีหมายแต่กล่าว อันตั้งไว้เล่า นามมาว่า อุณณะเต อุทะกัง วุ ฒัง ยะถา นินนัง อุปะกัปปะติ เอวัมเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ ดังนี้ ไขกล่าวจี้เป็นกำหมายว่า ธรรมดาน้ำฝนไหลตกต้องลงสู่ห้องเมืองคน จากตี้บนลงสู่ยังตี้ลุ่มอยู่สันใด อันว่าผละบุญไปนั้นโสด ก็ยังประโยชน์ปัจจุบันแก่ผู้ดับขันธ์ คลาผลากชีวิตจากสันดาน ก็มี ประการดังนี้ อันกล่าวจี้ไขมาแลนา ศรัทธาตังหลาย หนุ่มนาเฒ่าอันนาอยู่ อันนั่งอยู่เฝ้าฟังธรรม กระทำกำเลิศล้ำเลิศ ปาหื้อเกิดสวัสดี อันบุญกุศลมีนิสัยตัน หากได้กระทำมาบ่นำหนา หลีกลี้สูญไปตี้ตั้งใด ย่อมจักได้ไปจูบผู้กุศลส่งอยู่แผ่โพด ได้เว้นจากทุกข์โทษมองผ่าน ได้เจยบานคำเจ้า บ่โศกเศร้าเครื่องขี แม้นละหนีกล้าพลากตา ยเสียจากเมืองคน ย่อมเอาตนไปเกิดตี้ประเสริฐเกษมใจ ดังนักปราชญ์ไขแต่ไท้จะกล่าวไว้มีมาว่า เอวัง วัฏฏันติ ญาตินัง เย โหนติ อุปะกัปปะ ติ สุจิปะนิตัง กาเลนะ ปิ กัปปิยัง ปาปะนะ โภชะนัง ดังนี้ อันว่าคนผู้ใดนา หนุ่มเฒ่ามีใจบ่เศร้าเจยบาน ได้หื้อตานข้าวน้ำ วัตถุพร่ำปัจจา หื้อญาติกาอันตายไปกลอยกลาด หลังนับตั้งญา อิตัง เม ญาตินัง โหตุ สุขิตา หื้อญาติกามวลหมู่อันตายไปสู่โลกหน้า อย่าได้ต่ำจ๊าสามาน หื้อได้สำราญคำเจ้าแล นา สัพเพสัตตา อันว่าเพศตังหลาย หนุ่มเฒ่าก็มีใจบ่เศร้าเจยบาน กันว่าได้รับส่วนบุญตานแล้วโสดมี สาธุการ มีสะสาวปันปอนนักกล่าวไข จ๋าว่า ขอหื้อญาติกาปี้น้องอันอยู่แห่งห้องเมืองคนว่า จิรัง จีวันโต ญาติ เยสัง เหตุแล อัมหากัญจะกะตะปู๋จาตะยะกะจะอา ดังญาติกาปี้น้อง ผู้ใดอันมีใจใสแผ่กว้างมาก่อสร้างตางบุญแผ่บุญกุศลมาหลอดเฮือ บ่ได้ละตัว บ่ละต่อตัวเล่า บุญบ่เบานี้เล่า ขอปอกเต้าคืนครอบ สยองต่อไปหายังญาติกาหนุ่มเฒ่า หื้อมีอายุยืนยาว 120 ขวบ เข้าวัสสา ฝูงโลกาพยาธิอย่าได้มาปาดอินทรีย์ สัมปติมีบ่ไร้ ดูตั้งใจ๋ต๋ามใจ๋แด่เตอ ว่าอั้นหันแลนา จุมศรัทธาตังหลายมวลหมู่ อันพร่ำฮู้ หันโหน ยังกุศลแผ่บุญนากว้าง อันได้สร้างมีมาเมื่อจุมวงศา ปี้น้องมิตรแก้วป้องเจ้า จุมทั่วทุกกำมาสุมต๋าย จากมาเลิกซากส่งสักการ กระทำบุญตานหยาดน้ำ อุทิศสาพร่ำปันหมายว่า ไปหาผู้ต๋ายพลักหน้า อันว่าบุญแก่กล้าดวงใส แม้นจักตกน้ำก็บ่ไหล แต่ใสตกยังไฟก็บ่ไหม้หายสูญ เตียงมาหนุนขึ้นครอบสยองตอบเล่าละ อา นิสงส์มีนำหนาแต่โสด คือยังประโยชน์ปัจจุบัน กันดับหน้ากันต๋ายดับขันธ์มวยมาง จากโลกกว้างเมืองคน ย่อมเอาตนไปเกิดตี้ประเสริฐเกษมสี เป็นของดีหลายหลาก อานิส งส์จากงานบุญ อันจักหนุนจ่องห้อย หื้อได้จื้นจ้อยเจยบาน บ่หื้ออับพานต่ำจ๊า มีบุญมีคุณกว่าเงินคำ เป๋นทรัพย์เป่าคำนำไปหลอด เวียงแก้วยอดเน รปาน อันสำราญค่ำเจ้าบ่งา สังวรรณนาวิเศษจา ห้องเหตุทำอานิสงส์ ก๋านทำบุญศพก็บางโกมนา สมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอา จบไปแล้วหลวงเอ๋ย เป๋นยามทำยองละไม้เด้อ